আর কত রাখতাম আমার বইনরে আপনারার বাড়ি? আইজ 3 বছর অইগেল, আপনার ফুয়ার কুনু খবর নাই। ওরে বা, মনাই বিদেশ গেল, কিতা অইলো, কুনু খোঁজ মিলল না। ওরে বাবা, আমার দিলে ডাকার আমার ফুয়া একদিন না একদিন আইবো রে বাবা। মাওই, ইতা কিতা মাতরা আপনে? 3-4 বছর ধরি আপনারার ফুয়ার লগে আপনারার কুনু যোগাযোগই নাই। আর আপনে অথচ কইরা একদিন না একদিন আপনার ফুয়া আইবো। ওই, মনাই বাঁচিয়া আছে না মরি গেছে, ইখানও তো কেউ জানে না। ওই রে বা, কিতা যেন অইলো? মনাই কি বিদেশ গেল, জানি ফাত্তা। ওই, হুনউক্কা মাওই, আমার বইনর সারা লাইফ রইছে, ইলা তো তাইরে রাখতাম পারতাম না, তাইরও তো একটা ভবিষ্যৎ আছে। ইখান অবশ্যই তালেগর ভাই ঠিক কথা কইছইন। আচ্ছা, আপনারা অখন কিলা করতা চাইরা? কিতা আর করমু রে ভাই, আমার বইনরে নিয়া অইন্য জাগাত বিয়া দিমু, যেহেতু তাইর ফুরুতা-মুরুতা অখনো অইছইন না। না ভাইসাব, আমি আর কারো গেছে বিয়া বইতাম না। এরে, তুমার বইনে ইতা কিতা মাতে? ও, ইতা মাত লই বইনে, কাপড়-চুপড় বেগো ল, আর চল। না ভাইসাব, আমি আমার জামাইর ঘর ছাড়িয়া কুনুখানো যাইতাম না। এই, ইতা কিতা মাতস? তোর জামাই আছে না মরছে, ইখানও তো আমরা কেউ জানি না। ওই, হুন গো বইন, তোরে এখান কথা কই। তোর তো বাইচ্চাও নাই, কাইচ্চাও নাই। বুঝতাম তোর একটা বাইচ্চা আছে, তে না তুই ইনো পড়ি থাকতে। 2 দিন বাদে তোর দেওর আফজলে বিয়া করবো, বাদে তোরে কে খাওয়াইবো? কত সময় ধরি তুমাতানর কথা হুনরাম। আমি একটা কথা কইমু, আমার একটা কথা রাখবায় নি? আচ্ছা, কিতা কইতা মাওই, কউক্কা। কইরাম, আমার বউমারে আমার আফজলর লগে বিয়া দিয়া রে বাবা, রাখি দেই আমার বউ। আম্মা, ইতা মানে, ইতা কিতা কও তুমি? আফজল রে, তুই যুদি বেটিরে বিয়া না করস, তে তারা নিয়া অইন্য বেটার কাছে বিয়া দিলাই পড়বো। আমি চাইরাম না বেটি অইন্য বেটার ঘরো যাইতো। চাচির কথাত আমার মত আছে। আফজল, তুই আর না-টা করিস না, বুঝছত নি? ইলা বউত ঘটনা ঘটে, বড় ভাইর বউরে হুরু ভাইয়ে বিয়া করে। তারপরে মতই ভাই, ইলা কিলান কিলান লাগে না নি? আফজল, তুই আর কুনতা মাতিস না, মা'র মুখেদি চাইয়া। কিতা কবা পুতরা বেটা, তুমার মত আছে নি? আমার মত আছে। মাওই, ইলা অইলে আমারও মত আছে। ভাইসাব, আমারে না জিগাইয়া তুমিতাইন সিদ্ধান্ত লইও না। ইনো আর তুই কিতা মাততে? আমরা যা কররাম তোর ভালার লাগি কররাম। ও ভাইসাব, আমার জামাই যুদি কুনু একদিন বাড়িত আইন, তখন আমি তাইনরে কিতা উত্তর দিমু? না, আমি ইলা বিয়া বইতে পারতাম না। এই, তোর জামাই আইবার অইলে কুনদিন আইলো নে। তে কিতা পাগলামি করে? পাগলামি মাত বন্ধ কর। মাওই, আইজকে বিয়ার ব্যবস্থা করউক্কা। আলহামদুলিল্লাহ পুতরা বেটা, আইজকেউ কাজী আনো, বিয়া অইবো আইজকে। জি অয়। এরে, তুমি তাইরে রেডি করো। মতই, আও ছাইন আমার লগে, আমরা কাজী লই যাই। এ আফজল, তুই রেডি হ, রেডি হ, রেডি হ। ভাবি, ইতা কিতা কররায় তুমিতাইন? ও আম্মা, তুমিতাইন আমারে বিপদি বানাইয়া না রাখো। যে ভাইর বউরে সারা জীবন ভাবি হিসাবে দেখছি, অউ ভাইর বউরে আইজকে আমি বিয়া করিয়া বউ বানাইতাম, কিলা কিলা লাগে না নি? আফজল, তুই বিয়া না করলেও বেটিরে অইন্য খানো নিয়া বিয়া দিলে, তুইও করিলা বিয়া রে বাবা। ওই, ওই, তুই এবার আয় তো আমার লগে। আফজল, তুইও যা রে বাবা, রেডি অই যা। আম্মা। কিতা করবো, আমার মনাইর তো আর কুনু খবর পাইলাম না। আম্মা, আমার কিচ্ছু ভালা লাগে না, আমি কিতা করতাম? আমার মনাই যদি ফিরিয়া আয় কোনোদিন, আমি জবাব দিতে হইব। যা তুই যা, আমার মুখেদি চাইয়া যা। কেউ মতইর খবর লয় না। এ, মতই নি বে? ভালা আছত নি? মুই ভালা আছি, তুমি কে? ও, হুনো তার মাত। এই, তুই আমারে চিনছিয়া নি বে? আমি মনাই বে। হ্যাঁ? কিতা কইলে? তুই মনাই? ও? এই, এখনো দুনিয়াত বাঁচিয়া আছস নি তুই? এই, আমি বাঁচিয়া থাকতাম না তে কিতা করতাম? তোর খিয়াল কিতা, মরিযিতাম নি বে? আরে ভাই মনাই, আমরা তো মনে করছি অতদিনে তুই মরি গেছস বে। ইন্না লিল্লাহ। এই, ইতা কিতা কস বে? কইতাম না তে কিতা করতাম বে? অউ যেন বিদেশ গেলে গিয়া, নিপাত্তা অইলে, কুনু খোঁজ খবর নাই তোর। মতই রে, খোঁজ খবর কিলান করতাম? আমি এমন এক অবস্থায় আছলাম না নি, তে কিতা কইতাম আর কিতা মাততাম, মুই মরিযিতাম না নি, এতে ভালা অইলো। হ্যাঁ? ই কিতা কস বে? আমারে ভালা করি বুঝাইয়া ক, কিতা অইছিল ঘটনাটা? কিতা অইছিল হুনতে নি? ক, ক। আমি না নি খালি ইতালির বর্ডার খালি পাস অইছি, এমন সময় আমারে পুলিশে ধরিয়া নিছে গিয়া। পরে? পরে আর কিতা অইতো রে ভাই, পুলিশে ধরিয়া লইয়া গেল গিয়া জেলো। বছরর পর বছর জেল খাটলাম। কিতা কইলে? বছরর পর বছর জেল খাটছস? এ মনাই, তে অনে ছাড়া পাইলে কিলা তুই? ছাড়া রে বা, ইতা বড় কষ্টে পাইছি, বুঝছস? তুই বাড়িত যাইস, বইয়া মাতমু অনে। মনাই, ছাড়া পাইছস, দেশো আইছস, ঠিক আছে, কিন্তু রে মনাই, তুই দেশো না আওয়াটা ভালা আছিল। কেনে বে মতই? বাড়িত গেলে বুঝবে নে, যা, বাড়িত যা। মতই, তোর কথা কিন্তু আমি বুঝলাম না। আচ্ছা, ক ছাইন, আমার আম্মার, আমার ভাইর, আমার বউর কুনু কিচ্ছু অইছে নি বে? না রে মনাই, কেউর কুনতা অইছে না, কিন্তু তোর কপালটা পুড়ছে। যাই গি। এ মতই, মতই! একটা জিনিস বুঝলাম না, আমার কপাল পুড়ছে, ইতা কইয়া মতই অইগেল। দেখি বাড়িত যাই, তার একটা সমস্যা, কুনু কিচ্ছু ক্লিয়ার করি মাতে না। ও সঞ্জনা, সঞ্জনা, ও সঞ্জনা। হ্যাঁ, সঞ্জনা, কিতা অইলো? অত বছর বাদে আইলাম বাড়িত, তুমি আর কান্দাত আইতায়, দূরই হরিয়া যাও কেনে? কিতা অইলো? মাতো না কেনে? সঞ্জনা, কার লগে মাতো? আফজল, কিতা খবর? ভাই, ভালা আছোছ তুই? তুমি আইলায় তো। আম্মা, আম্মা। কিতা রে আফজল? ভাই আইছো। হ্যাঁ? আম্মা। আমার মনাই, কইতনে আইছস বাবু, তো তো আরে। আম্মা, কান্দো না গো, আমি তো অখন আইছি না নি। বাবারে, অত বছর পরে তুই কইতনে আইছস রে বাবু? আম্মা গো, আমি কই থাকি আইছি, আমি সব তো তুমারে কইমু, বুঝছো নি? আমি তুমার গেছে না আইয়া পারমু নি গো? আমার সব তো অইলা গি তুমিতাইন। অইছে, অখন তো আমি আইছি। কান্দা বন্ধ করো আম্মা। আফজল, কিতা করো? তুই ভালা আছত নি? অয় ভাইসাব, ভালা আছি। কিন্তু তুমি বিদেশ গেলায়, অত বছর আমরার গেছ থাকি নিখোঁজ আছলায়, কই আছলায় ভাইসাব? আর কই থাকতাম রে ভাই, আমি ইতালির বর্ডার পার অইতে না অইতেউ পুলিশে ধরিয়াউ আমারে লইয়া গেছে জেলো। আর কিতা করমু, জেল খাটিয়াউ বারইয়া আইলাম দেশো। ইতা কিতা কছ রে বাবা? অনেক চেষ্টা করছি তুমাতানর লগে যোগাযোগ করার, কিন্তু পারছি না। জেলো আছলাম, জেলো থাকলে কিতা আর মানুষে যোগাযোগ করতে পারে? অখন তো জেলর সাজা ভোগ করিয়া ছাড়া পাইছি, অউ দেশো আইছি। সঞ্জনা, কান্দো কেনে? অবায় আও, আমার কান্দাত আও তুমি। তুমার লাগি আর আম্মার লাগি নানি কিছু জিনিস আনছি আমি। ওগো, আমি কেমনে তুমার কাছে আইতাম? আমি তো অখন আর তুমার বউ রইছি না। ও আল্লাহ, কুন পরীক্ষাত ফালাইলা? কিতা অইলো তুমার? তুমি খালি দুন ধরো কিতা? আমি বুঝে বুঝলাম না বা, আও চাই। ভাই, অখন তুমি ঘরো আইয়া রেস্ট লও, বাদে আইবা নে নাইলে তাইন। অয়, অয়, রেস্ট নিতে অইবো। আমার শরীলটাও বেশি ভালা নায়। আম্মা, অখন কিতা অইবো? ভাইসাব তো বাড়িত আইলা। আচ্ছা, যেতা অইবার অইছে, অখন তারে হুনাইবার ইতা কুনতার দরকার নাই, আয় ঘরো লইয়া যাই। আম্মা, আফজলর লগে কিতা কানাকানি করো? আমি কিন্তু বুঝিলাইছি। ভাই, তুমি ইতা কিতা মাতো? তুমি বুঝিলাইছো মানে? কে তুমারে কিতা কইছে, হে? আমারে কেউ কিচ্ছু কইছে না রে পাগল। আমি যখন বিদেশ যাই, তখন আমারে কইছলে না নি, "ও ভাইসাব, তুমি বিদেশ গিয়াউ আগে আমারে একটা মোবাইল দিও।" দেখ, আমি জেল খাটিয়া আইছি, কিন্তু তোর লাগি নানি আমি মোবাইল লইয়াউ বাড়িত আইছি, ব্যাগো আছে। অখন আর মোবাইল আনার দরকার আছিল কিতা? আচ্ছা, যাও, ঘরো যাও। আচ্ছা রে পুত, আয় ঘরো আয়, মুখ হুকাই গেছে রে পুত, আয় ঘরো আয়। হ্যাঁ? মতই বা, মতই। মতই? অয়। মতই, কিতা লাগি বা? আত্তা দূরি, তুমি তো আবার দরকার ছাড়া আওরা পাবলিক নায়। বউত বড় দরকারে আইছি রে বা, বেড়া তো একটা লাগিছে। বেড়া? বেড়া আবার কিতা বা? ও বা, গরম খবর অইলো কিতা জানো নি? মনাইনু বাড়িত আইছে। হ্যাঁ? ই কিতা কও বা? মনাই আইছে তুমারে কে কইলো? ও বা, গাউত হামানির লগে লগে আমার লগে দেখা অইছে তার। ইয়াল্লা, এরে, অখন কিতা অইবো? ওই, ও মতই, অখন কিতা করা যায় তে? অউ তো আইলায় জাগাত। অখন কও, তুমিতাইন কিতা মাততায়? মাতো ঝটফট। কিতা মাততাম ঝটফট? চিন্তাত পড়ি গেলাম। এরে, মনাই অতদিন কই আছিল? তারে জিকা করছিলায় নি? হে আর কই আছিল বা? হে তো বিদেশ গেলো ফাড়ি পথে নানি। গিয়া অনো ধরা খাইছে, জেল খাটছে, জেল খাইট্টা বারইয়া অউ তো বাড়িত আইলো। এরে, সঞ্জনারে যে আফজলর লগে বিয়া দিলায়, অখন কিলা কিতা করতায়? কিতা করতাম? আমার মাথায় কামউ করের না অখন আর। আমি আগে কইছিলাম নি। বুলে মনাই একদিন আইবো, তার বউটার নাইলে আওয়া লাগবো। এখন তারে দেও, তার বউ দেও তার আতো নিয়া। কিতা কও মিয়া উল্টা পাল্টা, হে? তার বউ আফজলর কাছে বিয়া দেওয়া অইছে, এখন আবার তার টাইন দিবো কিলা? ওগো, ইলা মাতলে অইতো তো না, বুঝছো নি? এখন নাম কিতা জানো নি? মনাই, মনাই। যেতা করার ঝটপট করো, দুইজনে সব পরামর্শ করো, বুঝছো? আমি কইয়া গেলাম, লাস্ট ওয়ার্নিং। এরে, অখন কিতা করতাম তে? ই যে বিপদো পড়লাম। ইনো বইয়া চিন্তা করি লাভ নাই, আটো ঘরো, দেখি গিয়া কিতা করা যায়। ইয়া আল্লাহ। চিন্তা ভাবনা তো করতে অইবো, আটো। আল্লাহ, আল্লাহ, এই বিপদ তো কিলা রক্ষা করতাম? সঞ্জনা, সঞ্জনা! বুঝলাম না। আমি আইছি মান থাকি আমার বউ দেখি খালি হরি হরি থাকে, কারণটা কিতা? এ সঞ্জনা, হুনো না নি কিতা, সঞ্জনা? ইয়া আল্লাহ, আমি অখন কিতা করতাম? আমি যেনে এক ফুয়ার বউ আরেক ফুয়ার টাইন বিয়া দিলাম, এখন আমি কুন জবাব তারে দিমু মনাইরে? আম্মা, কিতা করো? না গো মাই, কিচ্ছু না। কিচ্ছু কইতায় নি? অয় আম্মা, আপনার বড় ফুয়ায় আমারে ডাকরা, অখন আমি কিতা করতাম? কি? মনাইয়ে তুমারে ডাকের নি? তুমার যাওয়া লাগতো না রে মাই, আমি যাইরাম। আচ্ছা আম্মা, তে আপনিউ যাউক্কা। এ সঞ্জনা! সঞ্জনা! আচ্ছা, তুমি যাও, আমি কই। যাও না? অত সময় থাকি ডাকরাম, কেউ কানে দি হুনতাম না। এ সঞ্জনা! কিতা বাবা, আমারে ডাকরায় নি? অয় গো, কুন সময় থাকি ডাকরাম? তাইন দেখি আমার কান্দার কাছে আইন না। কিতা করইন তাইন? বেটিয়ে কাম করের রে ফুত, কুনু কিছু দরকার অইলে মারে কও। অখন তো না অয় কাম কররা। আচ্ছা আম্মা, আমি একটা জিনিস বুঝলাম না। আমি বাড়িত আইছি মান থাকি দেখি আমার বউ খালি আমার কাছ থাকি হরি হরি থাকে। এর কারণ কিতা গো? হরিয়া কই থাকে? বেটিয়ে রান্দা বাড়া করের, তুই যেন আইছস তোরে খাওয়াইতো করিয়া। আচ্ছা ঠিক আছে আম্মা, তানরে কও আমার লাগি এক কাপ চা লইয়া আইতা, যাও। আচ্ছা রে ফুত। দেখো চাই, অত বছর বাদে জেল খাটিয়া বিদেশ থাকি দেশো আইলাম, আমার বউয়ে রাগ করি মাতের না। আরে আল্লাহ, আমি কি অবস্থায় আছলাম, আমি বুঝলাম। কিতা অইলো? মন খারাপ দেখি? মন খারাপ থাকতো না তে ভালা থাকতো না? জানি না কপালো আছে কিতা। বুঝছি তো, এখন তো আর কিচ্ছু করার নাই, যা আছে কপালো তাউ অইবো। এরে বা, আমার জানে কর, আমারে আমি লুকাই লইতাম। সঞ্জনা, তুমি ইতা কিতা কও? কইতাম না তে কিতা করতাম? তোমার ভাই আমারে ডাকিরা, আমি তান কাছে যাইতাম। ইতা কিতা কও সঞ্জনা? আম্মারে আমি কইলাম ভাইরে জানাইতা, আমার আসলে ইতা ভালা লাগে না। না না, আম্মায় না কররা, কইরা ইতা কুনু কিছু তোমার ভাইরে জানাইতা না। আম্মায় না করছইন? ও আচ্ছা, এরে হুনো, ভাইয়ে তোমারে কেনে ডাকিরা জানো নি? কারণ ভাইয়ে তো জানে তুমি তান বউ, কিন্তু ভাইয়ে এখনো তো জানইন না তুমি যে আমার বউ। ওই, আল্লায় যেন কোন পরীক্ষার মধ্যে ফালাইলা। সঞ্জনা, কান্দিও না। আল্লায় যা কপালো লেখছইন, তাউ অইবো। আল্লায় যা করবা, ভালার লাগি অইবো। কান্দিও না তুমি। পান খাইতে লাগে চুন, মতইর হাতে এমনই গুণ। ও তুই ভাই, বল স্যার, হ্যাঁ? তুমি আমার আফার মোবাইলো ফোন দিয়া ডিস্টার্ব করো কেনে? কিতা কইলে? আবার ক। অখন ইখান তুমি হুনতায় নায়। তুমি আমার আফার মোবাইলো কল দিয়া চাতাও কেনে? ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ, আমার হুই কিতা কছ বে তুই, হ্যাঁ? মুই মতইর তো মোবাইলউ নাই, আমি কল দিয়া চাতাইমু কিলা তোর বইনরে, ক চাই? ও বা, তুমি যদি কল না দেও, তে আমার আফার মোবাইলো কল ধরিয়ারলে কয় কেনে তার নাম মতই? ও, হুনো চাই বা সোনা তার মাতে। দুনিয়াত কিতা মতই এক পিস নি? এক পিস নি? হাজার হাজার পিস মতই আছে, বুঝছো নি? দেখ, আরো কে দিছে কিবা, আরো কোন মতই দিছে তোর বইনরে ফোন। না, না, আর কেউ অইতা নায়, তুমিউ অইবায়। পুরা কণ্ঠ তোমার লাখান, তুমিউ অইবায়, আর কেউ নায়। বড় ঝামেলাত ফালাইছত রে বা, লেজারত, লেজারত। কইলাম মোবাইল টোবাইল কুনতা নাই, দেখ পকেট। ভাই, দেখ। তুমি উল্টা পাল্টা মাতিও না, আমি কিন্তু তোমার বাড়িত বিচার দিমু। এই কিতা রে, তোরে নু বাজারো পাঠাইলাম মুরুক আনা, তুই ইখানো কিতা করস? তো মুরুক আনাত যাওয়াত আছলাম বা, লেজারত কিলা লাগাল পাইলিছে। পরে যাইবা, তোমার ভাইও কান্দাত আছইন, আগে তানরে বিচার দিলাই। খামুশ বেয়াদব কইলাম, এ? বড় ভাই দেখোস না? এই, তোর মুখ বন্ধ কর, এই কিতা অইছে? ও ভাইসাব, তোমার ভাইয়ে আমার বইনর মোবাইলো কল দিয়া খালি চাতাইন। এই, ইগিয়ে ইতা কিতা কয় রে? ইতা কইয়া রে বা, আটো, আটো। ইয়ে, ভাই। ইয়া আল্লাহ, বিচার কার টান দিতাম? ফুটায় দেখি বড়টায় বুঝাই লইয়া গেছে গি। সঞ্জনা, কিতা অইছে কও চাই? আমি আইছি মাত্র কি তুমি দেখা যায় আমার লগে মাতরায় না, মাতরায় না, খালি হরি হরি থাকো। এরে, ইলান কিন্তু রাগ করা ঠিক নায়, বুঝছো? বুঝলাম না। ইতা কুনু কথা অয় নি? ও বা, আও চাইন, রুমো আও। না, আমি যাইতাম পারতাম না। এ? আমি বুঝলাম না একটা জিনিস। তুমি আমার বউ, আমি আইছি অন থাকি তুমি কেনে আমার লগে ইতা করো? ও বা, আও চাইন, ইতা রাখতে পারে না। সঞ্জনা, আমি অত বছর বাদে তুমার কাছে আইলাম। আমি তো তুমার কাছ থাকি ইতা আশা করছি না। আমি বিদেশ থাকি আইছি, তুমি আমার কান্দাত যাইবায়, বইবায়, আসবায়, মাতবায়। অথচ তুমি আমারে দূর দূর কররায়। এরে হুনো না, আমি কুন অবস্থায় বিদেশ আছলাম, তুমারে তো কইছি না। আমি জেলো থাকা অবস্থায় তুমার কথা অনেক মনো পড়ছে। কিতা কও? জেল ইটা তুমার ব্যাপার নায়, জেল থাকি ছাড়া পাইছি, অতার লাগি দেশো আইছি। অখন তুমি যদি আমার লগে ইতা করো, তাইলে আমি কার কাছে যাইমু? অখন তুমি যদি বউ অইয়া যদি আমার ইতা বুঝো না, তাইলে আমি কই যাইমু? বৌমা। জি। মনাই, অইলো কিতা? কিতা আবার? তাইরে ডাকতে ডাকতে হুনের না, আমার কান্দাত কান্দাত আয় না। অখন কও চাইন আম্মা, ইতা কেনে করে আমার লগে তাই? কিতা বেটা মনাই, তোর যদি কুনু কিছু দরকার অয়, তে মারে কইস। আম্মা, কিতা? আমি একটা কিচ্ছু বুঝলাম না। তুমি কান্দিরায় না কিতা? না বেটা মনাই, কান্দিতাম কেনে? চউখো মনো অয় কিচ্ছু পড়ছে রে বাবা। দেখি আমি কিতা পড়ছে। না, না, কিচ্ছু না রে বাবা। আচ্ছা আম্মা, জি অইছে গিয়া, ও আমার হউর বাড়ি আলারে কইছো নি? কইছি, আইবা কইছইন। তারা আইবা নি? আম্মা গো, আমি যখন আম্মা নি জেলো আছলাম, তখন অনেক দিন রাইত তুমার কথা মনো অইছে। আর কান্দিতাম কাও। খালি চিন্তা করতাম তুমিতাইন কিতা করো। বাহ, ভাইসাব। কিতা অইছে? না বে, কিচ্ছু অইছে না। আম্মার লগে বিদেশ কিলান আছলাম না আছলাম জেলো, অতা মাতরাম। আচ্ছা আফজল, তুই যেহেতু আইছস, ভালা অইছে, ইখানো আম্মাও আছে। কইরাম কিতা জানোস নি? তোরে ভাইয়ে বিয়া এখান করাইতাম। ইস, ভাই, তুমি যে কইরায় আমারে বিয়া করাইতায়, আমি যে তুমার বউরে বিয়া করিয়া বই রইছি, তুমি তো ইখান জানো না। কিতা রে আফজল, কিতা চিন্তা করস? আমি তো বুঝি গেছি, আম্মা না বুঝলেও। আম্মা, তুমার ফুয়ায় কিতা চিন্তা করে জানো নি? যে হে মনো অয় জোরে বালা, অতার লাগি অখন কইতে পারে নাই। বল, হয়তো শরম পাইয়া গেছে। আচ্ছা, তা কিতা অইলো? কান্দো কেনে? কান্দিতাম না তে কিতা করতাম? আমার তো ইচ্ছা অইলো, এই জীবন আর রাখতাম না। সঞ্জনা, ইটা কিতা মাতো তুমি? কিতা মাততাম আবার? ইতা কষ্ট আমার সহ্য অর না। কেউ কিতা জানিয়া বই রইছে নি ভাই যে ইলা হঠাৎ করি আমরার মাঝে আবার ফিরিয়া আইবা? এরে হুনো না, আমি কিতা চাইরাম জানো নি? আমি চাইরাম ই বিষয়টা ভাইরে জানানি দরকার। আর নাইলে কুন ধরনর দুর্ঘটনা ঘটি যাইবো। তে জানাও না কেনে তুমিতাইন? জানাইতাম তো চাইরাম, কিন্তু এই মুহূর্তে জানানি ঠিক অইবো নি, অখানও চিন্তা কররাম। কারণ অইলো কি, ভাই যে পরিস্থিতির শিকার অইয়া দেশো আইছইন, এই মুহূর্তে জানাইয়া, না, না, না। আমার কাছে মনো অয় এই মুহূর্তে জানানি ঠিক অইতো না। তে এক কাজ করো। কিতা? আমারে কয়দিনর লাগি আমার বাপর বাড়িত পাঠাই দেও। হিনো অখন যাইতায় কেনে তুমি? হিনো গেলে ভালা অইবো। তাইনও আমারে দেখলা না, আমিও তাইনরে দেখলাম না। তাতে সমাধান অইযিবো না নি? না, না সঞ্জনা, না। ভাইয়ে তো অখনো জানে তুমি তার বিয়া করা বউ। তুমি গেছো গি তার বেটারে আনা কইয়া, তার হউর বাড়িত দৌড় মারি যাইবো গি হনো। তাতে সমস্যাটা আরো বাড়বো। তার চেয়ে ভালা তুমি অনউ থাকো। আর এই মুহূর্তে তুমি আমার কান্দা থাকি গেলে গি আমারও কষ্ট লাগবো। অয়, ইতা দেখিয়া আমারও কষ্ট। কষ্ট তো অইবো স্বাভাবিক। এক ভাইর লগে সংসার করিয়া, অখন পরিস্থিতির শিকার অইয়া আরেক ভাইর লগে সংসার করতে অয়। কষ্ট তো স্বাভাবিক। আচ্ছা যাও, যেখান অয় অইবো, যাও ঘরো যাও। আল্লাহ, কুন পরীক্ষার মাঝে ফালাইলে আমরা দুইটা ভাইরে। না পাররাম হউ কূলো যাইতাম, না পাররাম হউ কূলো যাইতাম। তুমি রহম করো আল্লাহ। বুঝলাম না একটা জিনিস, আমার বউ অখনো দেখি আইলা না। অত সময় ধরি তার পানি শেষ অয় না। তো মানুষটা তো বুঝতো আছিল, এত বছর বাদে আমার জামাই আইছইন। সানজানা, দেখো চাই, এ সানজানা। কিতা রে পুত মনাই, বউমারে ডাকছ নি, বেটি বাসন কয়টা তো। আমি বুঝলাম না একটা জিনিস আম্মা, আমি আমার বউরে ডাকি, খালি বারবার তুমি কেনে আও? আচ্ছা, কুনতা লাগলে মারে কইস, মায় দিমু নে আনি বেটা। আম্মা, আমার কুনতা লাগের না। তুমি গিয়া সানজানারে কও আইতো। বাক্কা রাইত অইছে, ঘুমাইতাম আমি। ও পুত, তুমি ঘুমাই যাও, বেটির শরীরটা ভালা না রে পুত। শরীর যখন আম্মা তানর ভালা নায়, তাইলে অত রাইত কিতা করে? আইয়া ঘুমায় না কেনে, হুতইন না কেনে? আচ্ছা রে বা, তুই ঘুমা, বেটি এমনে আইয়া ঘুমাইবো নে। আম্মা, আমি একটা জিনিস বুঝলাম না আম্মা। আমি বাড়িত আইছি মান থাকি খালি বুঝা যায় তুমি তাইন আমার লগে কিতা লুকালুকি কররায়। কিতা অইছে আমারে কইবায় নি খুলিয়া? কুনু সমস্যা অইলে তো কইতায় না নি আমারে। কিচ্ছু না রে বাবা, তুই ঘুমাই যা। হে আম্মা, তুমি কান্দিরায় কেনে, কিতা অইছে? বাবা রে, মানুষর জীবনে ইতা কিছু ঘটনা ঘটে, না কওয়া যায়, না সওয়া যায় রে বাবা। আম্মা, আম্মা, বুঝলাম না, কিতা অইছে? আম্মাও দেখি কান্দইন, আমার বউও দেখি হরি হরি থাকে, আমার ভাই আফজলও দেখি কিলান, আমারে তারা কুনু কিছু কয়ও না। তো কইতো না নি কিতা অইছে? তারে ও মনাই, কই যাইতে? না বে, বাজারো যাইতাম। ও আচ্ছা, আচ্ছা, বাজারো যাইতে নি? অয়। ও মনাই, তোর গেছ থনে একটা জিনিস জানতাম চাইয়ার রে বা। জানতে চাইরে? আচ্ছা, ক চাইন কিতা জানতে চাইরে? কইতাম চাইয়ার, তুই কিতা অখন বিয়া শাদি করবে না নি বে? এই পাগল, তে কিতা মাতরে পাগলামি? আমি কেনে অখন বিয়া করতাম বে? তা অইলে তুমরা দুইও ভাই কিতা করতা চাইরা রে মনাই? এক বউ দি দুইও ভাই সংসার করতা নি, ক চাই আমারে। মতই, তুই মনে অয় আইজকু ডেম মাল খাইলছস, তাইলে কিতা মাতরে তুই নিজে বুঝরে না। আরে ভাই, আমি যেতা মাতরাম বুঝিয়া শুনিয়া মাতরাম, তুই হয়তো আমার কথাটা বুঝতে পাররে না। আমি তোর কথা কিতা বুঝতাম বে? তুই তো যাও মাতরে উল্টা পাল্টা মাতরে, ইতা কিতা মাতরে তুই? মনাই রে, ও মনাই, আমি কুনু উল্টা পাল্টা মাতরাম না বে। তুই কিতা এখন পর্যন্ত জানছত না নি তোর বউ যেন আর তোর নায়? হে? আমার বউ আমার নায়? মতই, তাইলে আমার বউ এখন কার? তোর ভাই আফজলের। এই মতই, ইতা কিতা কস তুই? যেতা কইরাম রে মনাই, আমি সব কথা হাছা কইরাম। আচ্ছা, তোরে কিতা বাড়িত কেউ ইতা কথা কুনতা কইছইন না? না, না, আমারে তো ইতা কথা কেউ কিচ্ছু কইছে না। হে? তারা তোরে কইছইন না? তুই তারারে গিয়া জিকা, কেনে ই কথা তারা তোরে কইলা না? ঠিক আছে, আমি বাড়িত যাইরাম, গিয়া জিকাইরাম আমার মারে আর ভাইরে আর আমার বউরে, কিতা ঘটনা। যুদিন রে মতই না নি, ইতা মিছা অয়, তাইলে জানস তো আমি কি জাত মানুষ। তুই দুনিয়াত উঠিয়ার মুখ আল দিতে নায়। মনাই, আমার উপরে গুসা না করি, বাড়িত গিয়া দেখ ঘটনা হাছা। যা, ওকে। যা, ওকে, যা। ঠিক আছে, আমি যাই। সানজানা, আম্মা, এ আফজল। আম্মা, সানজানা, এ সানজানা। আম্মা, কিতা অইছে? আমার দিকে চাই, তুমি আমারে কও চাই, আমার বউ বুলে আফজলর বউ অখন, ইখান কিতা হাছা নি? কিতা অইলো, মাতো না কেনে? এ বেটা, ইতা তোরে কে কইছে? কে কইছে না কইছে, ইতা অততা জানাত যাইও না আম্মা। আগে কও, আমার বউ কিতা অখন আফজলর বউ নি? আম্মা, নাকে নাকে কান্দন কান্দিও না, আমি কিতা কই আমার কথা বুঝার চেষ্টা করো। এই, তুমি কও তো সানজানা, ঘটনা কিতা? সানজানা, তুমিও কান্দো, আম্মায়ও কান্দইন। আমি বাড়িত আওয়ার পর থাকি তুমরা আমার গেছে কিতা লুকালুকি কররায়? ঘটনা কিতা অইছে? আমারে ভালা ভালা কইলাও। ভাই, আমি তুমারে কইরাম বিষয়টা। তুমি তো বিদেশ যাওয়ার পরে তুমার তো কুনু খোঁজ খবর আছিল না। আইজ থাকি 3 মাস আগে সানজানার ভাই আর ভাবি আইছইন আমরার বাড়িত। আইয়া তারা আমরারে চাপ দিরা, কইরা তারার বইন তারা নিতাগি। ইলা তো তান জীবন চলতো নায়। তান তো একটা লাইফ আছে। তারপরে কিতা অইছে? তারপরে আম্মায় তানরে তান ভাই ভাবির লগে দিছইন না। আম্মায় অউ ডিসিশন নিছইন, আমার লগে বিয়া দিলাইছইন। আমি অবশ্য বিয়াত রাজি আছলাম না ভাই। হে? তুই রাজি আছলে না? তাইলে বিয়া করলে কিলা? হ, বিয়া করলে কিলা? তুই জানোস না তাই আমার বউ আছে? তোর কিতা একটাবার বিবেকো ধরলো না নি বে? তুই যে তোর ভাবিরে বিয়া কররে, ছি আফজল, ছি! মনাই রে, ইখানো আফজলর কুনু দোষ আছিল না, সব দোষ আছিল আমার রে বাবা। অয় ভাই, এছাড়া আমার কুনু উপায় আছিল না। তাছাড়া তান ভাই আর ভাবিয়ে যেভাবে প্রেশার দিছইন, তারা আমার লগে বিয়া না অইলে অউ দিনউ অন্য জাগাত নিয়া বিয়া দিলো অনে। আমার কুনু উপায় আছিল না ভাই, আমি বাধ্য অইয়া বিয়া করছি। ঠিক আছে, আফজল। আম্মা, সানজানা, ইতা কিতা হুনরাম? ইতা কিতা হুনরাম? কিতা হুনরাম? বাবা রে, কান্দিস না, আমরা তো আর বুঝছি না তুই ফিরিয়া আইবে। আম্মা গো, তুমরার তো ধৈর্য নাই। তুমরার যদি ধৈর্য থাকতো, তাইলে একজন প্রবাসীর কপালটা ইলান পুড়লায় না অনে তুমরা। তুমরার কাছে মনে অইছে যে তুমরার মনাই আর নাই দুনিয়ায়। অতার লাগি তুমরা আমার লগে ইতা করলায়। ভালা অইছে, আল্লায় যাও করইন, ভালার লাগি করইন। আমি কুনু দুষ দিতাম না তুমরার, সব দুষ তো আমার, সব দুষ। আমারে তুমি আল্লার ওয়াস্তে মাফ করি দিও। আমি পরিস্থিতির শিকার, তখন আমার কিচ্ছু করার আছিল না। ভালা, পরিস্থিতির শিকার, কিচ্ছু তো আর করার নাই। অতার লাগি না দেওরর গেছে বিয়া অই গেলা। অইলো একটা কথা কও, আমি তো বিদেশ গেছি না আমার লাগি, তুমরা তিনোটা মানুষরে সুখে রাখার লাগি। কিন্তু আমার পুড়া কপাল, আমার ভাগ্যো সুখ নাই। জেল থাকি ছাড়া পাইয়াও দেশো আই, দেশো আইয়া দেখি আমার আপন বলতে আর কেউ রইলো না। দেশো আইয়া যুদিন জানতাম ইলান কাহিনী, তাইলে আল্লার কসম করি কইলাম, ই বাড়িত আর পাড়া মারলাম না। তুমরার মুখ আমি আর দেখলাম না। ঠিক আছে, তুমরা যা করছো, তুমরার ভালার লাগি করছো। তুমরা তো মনে করছো আমি শেষ, আমি মরি গেছি। তুমরার গেছে আমি মরিও গেছি। তুমরা ভালা থাকিও। আমি আর কুনুদিন তুমরার বাড়িত আইতাম না। আমার চেহারা তুমরারে দেখাইতাম না। আমি এই মুহূর্তে তুমরার বাড়ি থাকি বার অইয়া যাইমু। তুমরার বাড়ি থাকি বার অইয়া যাইমু। বাবা রে, তুমি কুনু আমরাত যাইও না। তুমারে মা আবার বিয়া করাইমু। আম্মা, আমারে বিয়া করাইতে? আমি চাই না গো আম্মা আর বিয়া করিয়া ঠগা খাইতাম। আমি তুমার জন্য ভালা আছি আম্মা, আলহামদুলিল্লাহ আম্মা। তুমি তাইন তো সবেও মনে করছো আমি আর কি দুনিয়াত রইছি না। আমি অনেক দূর যাইমু গিয়া। যে জাগাত গেলে আমার ছায়াও তুমি তাইন দেখতা পাইতায় না। ভাই, ভাই, তুমার আল্লার দোহাই লাগে। তুমি আমরারে ছাড়িয়া যাইও না ভাই। তুমার আল্লার দোহাই লাগে। তুমি ছাড়া আমরার ই দুনিয়াত কেউ নাই ভাই। আফজল রে, আমি তুমরারে ছাড়িয়া না গিয়া উপায় অইতো নায় আফজল। আমার ভিতরে কি আগুন জ্বলের রে আফজল। যুদিন কলিজাটা দেখাইতাম পারতাম রে আফজল, তাইলে তুই আমারে কইলে না রে ভাই, তুমি আনবো, তুমি বাড়িত থাকো। আফজল, আম্মারে লইয়া তুই ভালা থাকিস। সানজানা, তুমরা ভালা থাকিস। তুমরার লাগি আমার দোয়া রইল। আমার দাবি তুমরা ছাড়ি দিও। আফজল, ভাই।